Mobil batang. Yo, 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 Denyang. Sopir apa? Pastilah udah tahu, eh. Ya, udah tahu, eh, aku barang aju kalau bangsa aku mak ketun. Iya. Tapi pastikan nih, kayak ini. Putar, putar, putar. Bo, jebak umi nah ini. Maju, maju, maju. Ya. Uap nah, uap nah, tukang tu. Sekarang, sekarang. Mangat uras, balepah belep uras, kayak danum minyak kareh tu, lepah belep. Matan andau belep. Mapas kuning uang lepah belum. Belum, belum untung hukum, belum, belum suara jakin, belum, belum. Uras sampin kucik karen, buah kami. Mangat belum. Ikau kan panjang surat besar, tengah tangan kami, ikau pahlawan kawan andau, belum bujur kabajuran. Mangat belum, penyang hinje simpei paturung humba tamburak. Mapas sungai tuang aju lawang,